हम लोग जिस प्रकार से हम लोग बृहस्पतिवार के दिन में हमारे समाज की सुरक्षा और हमारे समाज की जो सरना स्थान है या हमारे समाज की जो धुमकुड़िया है, हमारे समाज की जो व्यवस्था, उसको ठीक करने के लिए हम लोग प्रयास लगातार कर रहे हैं। हम चाहेंगे कि हमारी मातृशक्ति इसमें सबसे ज़्यादा प्रेरित हुआ है और सबसे ज़्यादा हमारी मातृशक्ति ही आती है। हमारे पुरुष शक्ति से मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग भी अपने साथ में खुद आते हैं, बहुत अच्छी बात है, अपने साथ में भी लाने का कोशिश करें। हमारे माताएं आज हमारे समाज के लिए बहुत सारे काम कर रही है, बहुत सारे ये लोग धन्यवाद के पात्र हैं, हर एक चीज़ को संभाल के रखी है। आज हमारे समाज आगे नहीं बढ़ने का सबसे मूल कारण क्या है कि हम लोग ये पुरुष वर्ग है, पुरुष चाहे लड़का हो, चाहे मर्द हो, चाहे शादी किया हो, चाहे नहीं किया हुआ, वो सरना की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं। आज हमको सभी आदमी को जरूरी है, सरना माँ की तरफ हमको ध्यान देने की जरूरत है। तो आज हम अभी जो हम लोग कर रहे हैं, ये संदेश पूरा देश में और विश्व में भी जा रहा है। आज हमको बहुत अच्छा है, खुशी हो रहा है। हमको एक विदेश से भी बोला था कि आपका जो काम कर रहे हैं विदेश में भी जा रहा है, ठीक है? ऐसा मतलब बहुत अच्छा संदेश जा रहा है। तो हम एक बार आप लोग से चाहेंगे कि आँख बंद के धर्मेश से, चाला आयो से विनती करें कि हमारे इस तरह से काम कर रहे हैं, पूरा संदेश जाना चाहिए। तो चलिए, ठीक है, भगवान धर्मेश हम लोग का आवाज़ को सुन लिए हैं और ये संदेश आज यहाँ से बहुत ही अच्छा जाने वाला है। और यहाँ से हम लोग चाहेंगे कि हम लोग का धर्म की ओर लोगों का कैसे झुकाव हो और कैसे हम लोग माहौल तैयार करें। सबसे ज़्यादा ज़रूरत है आज हम लोग को माहौल तैयार करने के लिए। हमको इस प्रकार के हमको माहौल तैयार करना है ताकि हमारे सरना की तरफ ऑटोमेटिक अपने आप सारे लोग आना शुरू हो जाए। अपने आदिवासी समाज के जितने भी लोहरा लोग के भी, उनको भी, गोड़ाइत लोग के भी, उनको भी बोल रहे हैं सारे। और हमारे जो मंत्री लोग हैं, हमारे जो बड़े-बड़े अफसर हैं, उनको भी बता रहे हैं कि आप लोग कम से कम सरना में एक दिन सप्ताह में आएँ। अगर हम लोग अगर सारे मिल के, चाहे छोटे हैं, चाहे बड़े हैं, चाहे गरीब हैं, चाहे अमीर हैं, चाहे नौकरी पेशा वाले हैं, चाहे डीसी है, चाहे जो भी पद में आज हम लोग आगे बढ़े हुए हैं, सारे लोग अगर हम सरना में आते हैं तो सही में हम लोग का धर्म और संस्कृति और रीति रिवाज बचेगा और इस प्रकार का जो हम लोग जो सोच रहे हैं वो सफलता मिलेगा और हम अंदर एकता आएगा। हम लोग सरना का वैल्यू नहीं दे रहे हैं, सरना स्थान का हम लोग क्या कर रहे हैं, इसका अहमियत नहीं दे रहा है। इसी की वजह से क्या हो रहा है कि हम लोग एक और संगठित नहीं हो पा रहे हैं। सही बात है भाई साहब? हाँ, सही बात है। आना चाहिए सारे लोगों को। आना चाहिए। ये संदेश सभी यहाँ से जाना चाहिए। जाना चाहिए। तो मैं चाहूँगा कि इस गांव के जो संदेश है, थोड़ा सा आप भी आइए, थोड़ा सा बताइए कि यहाँ से सभी लोग को आना चाहिए। ये थोड़ा सा दो शब्द बोलिए तो। हमारे को आना चाहिए, ये बोलो। हाँ, तो एन जमुरिन जय धर्मे। जय धर्मे। एन चितरंजन भैयोसिन बग्गे ती बग्गे एम्है टांगर प्रार्थना सभा की ओर से भाई बहन ती एन धन्यवाद नन्दम कि भैयोस ई सुंदर ती ई सोच, इन्दा सुंदर दव सोच लेके बरचस और ईस भैयोस गही अकई सोच दव रई कि नम्है कुँड़ुख़र एकासे एक्टिव मनो, एकासे जागरूक मनो, ताकि नम्है रीति रिवाज, संस्कृति, नम्है धर्म बछरओ बअर की ईस भैयोस देश परदेश हूँ कुद्दस, ददस गही विचार बहुत दव लग्गियस। और नमन हूँ तंग्है तंग्है जिया नू ना सोच बरना चाहिए कि नाम एकासे नम्है आलारिन, कुँड़ुख़रिन, नम्है झखरा टोंका, नम्है जतरा खुटा नू एकासे ओन्द्रओम, एकासे आर ती एम बात विचार ननोम, आर ती एकासे ना झुकाव ननोम कि आर नम्है प्रति इज्जु बरना गही कोशिश ननोर। एम जिया नू अकई एना गहराई ती सोचई तो बहुत चीख़ा तुक्की कि बाहरे नम्है इन्दा सुंदर रई नम्है समाज, इन्ना हुरमी ती जुड़चका रई इन्ना, पेड़ पौधा ती, जिया जंतुर ती, पेड़, जंगल झाड़ ती, इन्दा सुंदर नम्है पूर्वजर इन्ना हुरमी कुछ चुनअर की इन्ना बात ती, विचार ती, ई डंडी ती हुरमी कुछ इन्ना जोगबआ की उइक्का रअनर, तो नाम एन्दम बअर की जमुरिन जय धर्मेस। तो मैया जो बता रही हो, सही बात है। हम लोग का जो धर्म है, बहुत महान धर्म है। इस महान धर्म को आज हम लोग भजन के द्वारा, गीत के द्वारा, गोविंद के द्वारा या लिख के, पढ़ के, बोल के, जितना हो सके हम लोग को आज प्रचार करने की ज़रूरत है। तभी हम लोग क्या करेंगे, एक और मजबूत और सही दिशा में चलेंगे, ऐसा हमको मतलब प्रतीत लगता है। अभी आप लोग कुछ और बोलना चाहेंगे क्या इसमें? और किसी को संदेश देना चाह रहे हैं? दीजिए, ठीक है ना? नहीं दीजिएगा तो आप लोग नहीं पहचान पाएंगे कि आपके अंदर में क्या सोच है, क्या विचार है, आप क्या बोलना चाहते हैं। क्योंकि ये जो देख रहे हैं, ये पूरा विश्व में जाएगा, केवल अपना ही देश में नहीं जाएगा, अपना ही लोगों के तक नहीं जाएगा, सारे लोगों तक जाएगा। इसीलिए आप लोग भी, हम चाहेंगे, कोई बोलना चाहेंगे तो सब बोलिए, और अपना संदेश दीजिए कि हम लोग को किस तरह से संदेश देना है। जमुरिन जय धर्मेस। जय धर्मेस। जय धर्मेस। मानिम एम्है चाली बाली टांगर पद्दा की चाला धर्मेस की महिमा ती ईस चितरंजन ददस बरचस और एम्है जिया ता सोच जो रहचा, आ सोच इन्ना एमा गे जरूर पूरा मंजा केरा। और मानिम एन्ने एन्ने लेखे भई और बरोर तो नम्है टांगर पद्दा और एकदम चमकदार मनो और हुरमी पद्दा खेपा ता आलारिन एकजुट नन्ना गी जरूरी रई, आवश्यकता रई। एम्है तो इन्ना 2014 नू अरका और छठा साल उल्ला मना मंजा केरा। पहेंस एम बहुत बग्गे आलम रहचकम और इन्ना जरूर छितिर बितिर मंजकम। अन्नुम ही एम्है साथ नू हौसला कमी मा मंजा कि एम्है धर्मेस एंग चाला और एम्है धरती पृथ्वी और इन्ना चंदो बीड़ी आरा जिते भी धरती नू जिया जंतुर मन्ने मास लोग लक्ष्मी ओड़ा खाखा चेप झड़ी ताका बिन्ना चिचिया में आल खद्दर इन्ना ओन संगेम रअनर आने लेखे धर्मेस प्रकृति गी देन कमचस ई कुँड़ुख़ आलर गे इमदा हिम्मत और हौसला और ताकत चिच्चस कि नम्है चाला धर्मेस हिकदस और इदिनुम नाम प्रकृति गी पूजा ननोत तो नाम जरूर दव लेखन रओत। नाम भगतर ती मातिर ती होरमर ती दूर रओत नाम। और नम्है इन्ना पूजा इमदा सुंदर रई, होरमा नन्ना आलर ती नन्ना लेखे अलग रई, लेकिन नाम आदिन नन्ना आलर गी धरम नना लेकर अदत, तो नन्ना आलर गी नंगा गे धरम मल नन्ना चाही। नंग्है जो धरती गी पूजा रई, आदिन नन्ना चाही, जो पूर्वजर नंग्है नंजर, आदिन नाम नन्ना काला लेकर